Pou tout sa ki ka konèkté yo bomaten-la, Jean-Pierre ka di zòt byen bonjou. Mé non, an pa oubliyé zòt, zòt ki ka konèkté zòt oswè-la, byen bonswa. Jòdi jou nou dimanch 27 novanm 2022. É nou kay vwè dé vètè ki pa ka mò, dé vètè ki pa ka mò. É si nou té ka woupran paragraf maké-la pou nou sa gadé an tèt an nou, i ka di nou: éséyé tout biten, woutyenn sa ki bon. 1 Tésalonisyen 5 vèsé 21 la, adan vèsyon Darby la, é an ka fè zòt sonjé kè éséyé, sa vé di mettre à l'épreuve an fransé. É nou ka priyé Papa Bondyé. Papa Bondyé, ou bon menm. Adan lèson a jòdi-la, nou kay palé dè vètè. Ki moun ki pa konnèt ka ki on vètè? É ankò on fwa, adan pawòl-la, moun ka mal entèprété sa kè ou té vé di. Paskè yo pa ba mo-la sans-la kè i vé di la, adan tèks-la kè i vé di la, adan kontèks-la défwa osi kè i ka touvé'y. Antouka, mèsi dè mèt sa dwèt kon i, pou nou pa imajiné nenpòt ki biten, é pou nou konprann mi sé sa kè i byen ékri, mi sé sa kè sa vé di. Mèsi anpil, Papa. An priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm. Alòs, pou nou komansé lèson-la, nou ké li Mak 9, vèsé 42 a 48, pou nou konparé épi Ézayi 66, vèsé 44. É si nou ka konparé, sé pou pozé nou on kèsyon, é mi kèsyon-la: ki mannyè zòt ka konprann èksprésyon-la, lè ou vwè i ka di, vètè a yo pa ka mò menm? Ou ka touvé sa adan Mak 9, vèsé 48 la. Alòs, annou li sé dé pasaj-lasa. Nou ka komansé pa Mak. Mé si on moun ka fè bigidi on sèl adan sé pitit-la ki ka kwè an mwen, sa té ké méyè pou li kè yo maré si kou a'y on gwo mèl a on moulen é kè yo jété'y an lanmè-la. Si men a'w ka mennen'w a fè sa ki mal, koupé'y. Sa ké méyè pou'w dè vin a lavi-la épi on bwa, olyé kè ou tini dé men a'w é kè ou pran chimen a lanfè, adan difé-la ki pa ka janmen étenn. La ou vwè kè vètè-la pa ka mò, la ou vwè kè difé-la pa ka étenn. Si pyé a'w ka mennen'w a fè sa ki mal, koupé'y. Sa ké méyè pou vou dè antré adan lavi-la ka bwété, olyé kè ou tini dé pyé a'w é kè ou pran chimen a lanfè-la. La ou vwè kè vètè-la pa ka mò é la ou vwè kè difé-la pa ka étenn. Si zyé a'w ka mennen'w a fè sa ki mal, raché'y. Sa ké méyè pou vou dè antré adan wayòm a Bondyé-la épi on sèl zyé, olyé kè ou tini dé zyé a'w é kè ou touvé'w ka pran chimen a lanfè-la, la ou vwè vè-la pa ka mò é la ou vwè difé-la pa ka étenn. É mi sa Ézayi 66 vèsé 24 la ka di: É lè ou vwè nou ké sòti, nou ké vwè sé kadav a sé nonm-la ki révòlté yo kont mwen, paskè vètè a yo pé ké mò menm, é difé a yo pé ké étenn menm, é sa ké fè tout moun pè. Alòs, dé ou twa moun ka entèprété sibstantif sengilyé-la, vètè, kè ou ka touvé adan Mak 9 vèsé 48, konsi sété on nanm oubyen on sipozé èspri dézenkarné a sé mové-la ki, apré lanmò, ka pran lanvòl a yo pou lanfè, la ou vwè yo pa ka janmen mò, é kè yo ka soufè ka toumanté yo pou tout tan. Mé entèprétasyon-lasa, a pa sa kè Bib-la ka di nou si mò-la ki pa ni konsyans-la. É yo pa ka pran an kont kontèks a Tèstaman Pasé-la adan pasaj-lasa. Anfèt, sengilyé a vètè, ében, yo ka itilizé an mannyè jénérik pou sé vètè-la. Sa vé di kè yo pa ka palé dè on sèl vètè. Anfèt, yo ka palé dè sé vètè-la ki ka nouri yo dè sé kò-la ki an dékonpozisyon la. Ou pé twouvé sa adan liv a Robert G. Bratcher é Eugene, Handbook on the Gospel of Mark. Sa sòti an 1961 é sé paj 304 la. Adan Mak 9, vèsé 48, Jézi ka palé dè Ézayi 66, vèsé 24 la, ki ka di: Lè ou vwè nou ké sòti, nou ké vwè dè sé kadav a sé nonm-la ki révòlté yo kont mwen, paskè vètè a yo pa ka mò menm, é difé a yo pa ka étenn menm, é yo ké fè tout moun pè. Sèn-lasa ki sé on métafò ki ka fè pè menm, ében, i ka fè nou vwè on koté lagè fèt, é vwè sé lènmi a Bondyé la ki mò ki ka twouvé yo atè la é détwi. Sé kò-la kè difé-la pa kalsiné la, ében, sé vètè-la ka dékonpozé yo. Oben pétèt alò sé dabò pa sé vètè-la, apré pa difé-la. Kèlkanswa, pa tini pon référans a on nanm sipozé ki ka chapé dè dèstriksyon a kò-la é ka pran lanvòl a'y pou lanfè. Mé ka nou pé di dè sé vètè-la ki pa ka mò menm? Alòs, yo ka palé dan langaj métaforik dè Ézayi 66 vèsé 4 la. Alòs, langaj-lasa vé pa di kè sé vètè-lasa, yo pé pa mò. Dé vètè ki pa ka mò? Ében, sé pito kè yo ka mèt on pwen a di kè sé vètè-la pa ka lésé sa yo ni a fè san kè yo fini'y. Pou myé fè'w konprann sa, sa vé di kè yo ka kontinyé dévoré sé kò a sé mové-la, jiskaskè sé kò-la twouvé yo détwi. Mé sé péké menm biten-la pou sé timoun a Bondyé la ki rèsté fidèl, paskè yo ké toujou kontan adan sé nouvo syèl-la é nouvo latè-la, é yo ké twouvé yo ka adoré Bondyé-la, ki ké twouvé'y owa yo menm. Ou pé li sa adan Ézayi 66, vèsé 22 é 23. Lè ou vwè ou tini dé dèsten osi diféran ki sa an lèspri a'w, fo pa kè ou étoné'w kè Jézi déklaré kè asiréman sa ké méyè pou on moun dè antré adan wayòm a Bondyé la san on pati kapital a kò a'y, san men a'y, san pyé a'y, ni menm on zyé a'y. Olyé kè i tini on kò adan totalité a'y ki ké twouvé'y détwi pa sé vètè-la é difé-la, kè nou li adan Mak 9, vèsé 42 a 48. Ében, an final di kont, sé swa kè nou sové totalman, oben swa kè nou pèd totalman. Pa tini on jis mitan. Nou pé trapé lavi-la ki pa tini lafen, oben sé ké on fin bat pou tout tan. Aki sé chwa-la kè nou dwètèt fè jòdi-la menm? Ki mannyè kè réyalité-lasa, lavi-la ki pa tini lafen, oben fin bat la pou tout tan, sa dwètèt aji si sé chwa-la kè nou ka fè la? É wi, lavi-la sé on kèsyon dè chwa. Sé si sa kè nou ka bout pou jòdi-la, nou ka priyé Papa Bondyé. Papa, mèsi anpil pou lèson-lasa. Si jis dé vètè, gè jan nou diskité, gè jan nou pran konsyans kè pétèt kè nou té adan on érè. Antouka, mèsi pou ti kozé-la kè ou fè monté adan lèspri an nou. Mèsi pou pawòl vérité a'w lasa. An priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm.